Insung Maicham, October tarik 23. A thupi: Thamuantu thawk haksa. Changtel: Job bung 16, chang 1 leh chang 2. Ziaphatchun Job in zia gual hin a hun dawnhu a: Zia gual thu chu ka het tam ta ma ma hi. La bawn un, ei sugenthei ding bep ah thamuantu ngen la hiu hilam. Job hi Pathian mi ahi. Mi bukim, ngilneina tak, Pathian lungtuak, thilphalo lak ah kisum thei mi ahi. A hinkhua ah haksatna a tuak nasa ma ma a, a chate leh nei ko sum a chan nung in, ama ngei leh a kengphek ah pat a luzang tiang ah uilut a vei ahi. A zi ngei inle Pathian chu gen sian la, thi mai in a ti hial ahi. A lawite chun a thuakna nasat zia a mu in, Pathian thu a oilo ziak ahi ti a gel in, a fuitu gual ah um ngal in, a mawchan in a dem ua, a mu tawm chu ahi pen mai ui. Ama nemtu ding ah ngaite chu a natna belaptu mai ahiu a. Job chun, Ei sugenthei ding bep ah thamuantu la hiu, a ti hial ahi. Counsellor pha hi ding chun ngaithak thiam leh ngaithak pei a ngai hi, a ti sek ui. Mi tamtakte chun haksatna ngaithak chu gen lo, i doi leh i nop nop i genkhum chet chet sek ahi. Midang henem i guat dan leh i doisakna i latsak dan ahi in, Job lawite gual mai ah sugenthei, thamuantu mai i hi khak ding a lau um ma ma hi. Min haksatna a tuak chang ah a thilbawlkhial leh Pathian doilo a gen ziak ah thuak gual ah koi ngal maite hi a natna belaptu mai ahi. Sudamtu Lal Jesu min sal in midang natna i belap piak zing khak ding a lau um ma ma ahi. A sualna ziak a thuak pai ngal ding, i sualna ziak a thuak pai ngal ding hitaleu hin, a damtak um leu hin a kilawm paw ngal, i kilawm paw ngal u. Midang haksatna i ngaithak piakte thamuantu leh sudamtu Jesu ahi ti he zing kawm ah, i theitawp ah pauchap piak maite hi a damna ding uh i gen thei ahilo chun, a hun tawk a la hi sek hi. Mi sugenthei, thamuantu hilo dingin i pilvang zel ding uh ahi.